Bí okol dukkang émtoné? Atiamora dokké émdagapé. Supak anédé madang maman kodé. Yumé mamoni dakbo, longo da idak bonna. Orno kore bo na nu dagané. To, hello Mising réngam, ngo Joya Mili YouTube channel sokké appíng Mising réngamém kumpasudung. Silo anu video sokko odokké so ngo mane 2-3 din agot do Goroimari mer dolung lokké mane Anjali Kaman bí amil dukkang émna ngo mane video ako bil métungai odokké Anjali Kamanké milbodok aminé Mongol Sing Kaman émtagai. Odokké bí amil dukkang émna tatto, émpigéla bí okol dukkan édém kinnatoma. Émpila ngo aku mane buluk érang taniyém phonela luposukaku. Odokké mane Anjali Kamanké milbodém luposupé émna phonetagai, odokké bím ríksutoma. Odokké mane bík Anjali Kamanké milbodok bírmédém luposuka. Odokké bulu mane supak buluk kinnampé Gunahoti Atiamora dolungolo Jayanta Pangingképé dukkang émdak. Odokké bí supak buluk kinnampé mane Andhra Pradeshbé dubosula dung émdak bínyi. Odokké édém mane bulu ka-kobor padang paman, odokké kapé okolo dun émna ngo kinnam légapé bulum phonela luposutak. Odokké édé luposunam call record dém nolu ajjoko tatpolai. Kon mobile malik do? Omé. O, dé longkoi noluk mamo koné amil dukkang ém kamani. Édém tatpé émna phonetungan. Ako supak bí okol dukkang émtoné? Bí ko Atiamora dokké émdagapé. Atiamora? Ko yame émdang né yamné kané émdang? Yamné kané na. Ako so ngoluk anin atakso dukkang émna tattaka je, mujil ludaga émpila. Supak okol kobor paraku? Kobor pangkuma. Kapé mul kintoné dukkang émna? Léngko édé éngko ngoluk so YouTube to net bolok butok kanna bolok dolung dokké. Bol gía bulai mata aku inda? Gía bokuma, bolok gíangai bokuma ngai. O, ko da sinnéng dupém? Ammangé dubomda. Éddík dubomda amma? Milong andi ko dokké na ngoma ispang kom dagai. Lané kodok amin okkom ta? Jayanta Panging. O, Panging na? Supak ambul nok kaibí ka okol dun? Bí okom gídagai kobosong. Nolu ambul ukumé ké mane? Ngolu ko sok ajjoko éngko dakku je, moténg gam dakku je. Bí oko angusul okaila dupé ém gípansula? Ngolu éngko kéré sí gípansul dungku, o gípansul dun. Bí ekdom o ganténg o dukko sí. Nok kaiké number kamané? Bí mobile bomdak song, bomma song. Ambul édé noluk mamo dé tu ami dukka oi édé bíkka je koneng ngo ko mépaggel gíkangaman. Édé ka supak sék dubodang édé, mama? Édém daktak dubodak bon. Nok kaibí? Supak ambul kodé tu gakír tídak pera apin dodak bola? Ajjé upé ambul dodak bon. Okai sun, édémpé supak okkom tunam sun mane? Édé éngko apin éngko video ko tinta. Édémpé gakír mama? Gakír bima, upak di éngko manna. Supak anédé madang maman kodé? Yumé mamoni dakbo, longo da idak bonna. Moyalla do bola. Supak ambulo dakku bonna. Supak ambulo na dé bulum okolosin kobor paman okolai dung émnamko? Bolé ko mana. Okolo? Ko nan ludagané. O, ba bulu mobile bommapé phonenam sin pama. Mobile éngkota édé, éngkota bínyiké duksunédo annyi dokké éngkomté moliktagai number énté. Édém muna tatpé émna phonetungan. Supak ambul noluk na i, noluk érang na, nok kaibí édé bím manam bibosta idang iduni ma? Madung bolokké éngkomté éngkom takbom dagai. Bolok taniyém na? Noluk édé supak ambul nok mamoké i, bík ané abu dé ka madung émdang né maman dé? Bulu tan madubo né kotok légang kotok akar tetal suma lamon idak ji. Kapsa pun mulo kaikuma moyallang kuma. Nok mamok dolung do okolo wané? Ngoluk dolu mi sokkéna bula éngko aiké nani ka kulo okkai na. Noluk agíng kéna? Ngoluk nani dokko mo bí dolu mi dun na. Nolu na mul agoddo na nok mamo édémpé mobile luposunam kintomané? Dolu kuna andik mangai besi ke baro. Lokol lokol luposul yedai sei kamai luposul kadang mul kinna ja. Édémpé agoddo mane okko kelimeli édémpé luposunam man bektomapé. Édé muna tatpé émna phonetungan dé. To odokké supak nolu phone luposunam call record dém to tattoibo. Odokké so bík mane Anjali Kamanké sé mépagla gínam ko sé sin mane aipé kabla dung. Odokké ko sok légang nolu Jayanta Pangingmé lang Anjali Kamanmé okoloi nolu kabegdagom sin je ko sok légang nolu appíngé aiké mane ngoluk bíro bírméngé Mising omméngé nolu appíngé bínyik photo sém aiyop nolu kanggabto. Bínyim okoloi ríksudagom sogabbilangka, odokké sogabbigéla sé screen sok binam number so nolu jugajug koribilangkuka. Odokké so jiman pare sé video sém share toka, mane éddíko share yéji, odo lomna Anjali Kaman kolopé píídopé. Émpila odokké so silokké video dém sin sogolok méríbo. Kapé katoji nolu appíngé comment do jonai bilangka.